Itagu nengka sa ginawa, pagali ku sa kanu agama Islam, magin sampan i babay mama, i su kadar nu Allahu Ta'ala na unanan a da kapan mabaluy na inimasad den nu Allahu Ta'ala kanu uman isa salkitanu. Innallaha idha arada an yajma'a bayna qalbayni sayajma'u baynahuma. Saben-sabenal kanu Allahu Tabaraka wa Ta'ala na amayka kagkahanda nin i padtimuan nin su pageletan nu duwa timan a pamusungan, sayajma'u baynahuma, na 100% na padtimuan nin su pageletan nu duwa timan bantu a pamusungan. Kagina ka maytu, manga pagali ku sa kanu agama Islam, seka suled ku a babay, seka suled ku a mama, itagu nengka sa ginawa i su kadar na napasad den, na pila-pila bu sa kanu pageletan u mama enu babay i pagkalinia sa nggagapila lagun den a di bun silan bagukulan nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maytu na amayka ya kaaden u pageletan nu isa salkanu i pagkalinia, na seka a babay na ya ka enggula na papangaluma ka su entu a mama. Ngin i sabapin? Kagina tambu aden babay a makasutalan sa nggagapila lagun i kapagkalinia nilan, sia sa kanu ulian a timpu na pila-pila bu sa kanu manga mata nilan i di pakadtag i lu nu mata nilan, sabap bu sa kanu kinapali nu pamusungan nilan sa kanu mama entu a da lun da lun pangaluma. Kagina ka maytu na amayka ya nengka kaaden, seka suled ku a babay, i makuyug ka sa kanu manga babay antu a ya nin pedtuntulen na su kitaban nu Allahu Ta'ala. Na itagu nengka sa ginawa, seka suled ku a babay, seka suled ku a mama, na aden lukes u babay a gkalinian nengka, na entu ba i imbitiala nengka amayka timpu a miyug ka den mangaluma. Ngin i sabapin? Kagina pila-pila bu sa kanu duwa timan a pamusungan a pagkalinia a pakauma den sa nggagapila lagun na di bun bagukulan nu Allahu Ta'ala, sabap sa dekena pan silan bagi duwa. Innallaha idha arada an yajma'a bayna qalbayni sayajma'u baynahuma. Sabena-bena kanu Allahu Ta'ala na amayka gkahanda nin den i padtimuan nin su pageletan nu duwa timan a pamusungan, na apia entenga nin i taw a mungen sa di pan makadtimua atawa ka di pan padtimuan, amayka su Allahu Ta'ala den i mapadtimua sa kanu duwa timan a pamusungan a bagayun na 100% na sigurado man na padtimuan nu Allahu Ta'ala, kagina entu ba i ukulan nin kanu pageletan nu uman isa kanu ulipen nin. Walau kana baynahuma madad as-samawati wal ard. Apia pan ya nin kaaden i ya pageletan na su langit endu lupa i katangka nu uman isa salkanu. Apia nggagapila lagun pan a di kanu pakadtawaga, di kanu pakadsabuta, di kanu pakadkuntaka, na itagu nu sa ginawa i u sekanu man i kadar u Allahu Ta'ala, na apia endaw man i uman isa salkanu na makadtimua man, enu makapagilaya man, nanu makadtuna man, amayka kagkahanda nu Allahu Ta'ala i sekanu bun i padtimuan nin. Enduken, ngin sabapin? Kagina su kadar na inimasad den nu Allahu Ta'ala sa kanu unanan a da pan mapamaluy su manusia. Kagina ka maytu na seka suled ku a babay na talima ka endaw i kadar nengka kanu Allahu Ta'ala. Seka menem suled ku a mama na talima ka endaw i bagi nengka. Ngin i sabapin? Pila-pila bu sa kanu manga taw i pebpatay sa bagimatayan nin i ginawa nin, sabap bu sa di nin gkambagia su babay antu a gkalinian nu ginawa nin. Itagu nengka sa ginawa, suled ku babay mama, amayka ya nengka kaaden i seka na ya sabapan a kabagimatay nengka kanu ginawa nengka i sabap bu sa di nengka gkatalima su ukulan u Allahu Ta'ala, na edtubat ka sa Allahu Ta'ala, salin ka i pamusungan nengka, ka tambu pan ka taw ka di nin matalima i bagi nin sia sa dunya, na entu ba a taw na itagu nin sa ginawa i sekanin antu na di pakatalima sa kanu kadar u Allahu Ta'ala. Kagina ka maytu na ya den enggulan nu taw na tuntulen nin su endaw i inisugu nu agama nin. Ya inisugu nu agama, seka a mama, u malini ka den sa babay a pangkalinian nengka, na pagampaganay a enggula ka na imbitiala nengka su entu a babay, ulian nu entu na imbitiala nengka su lukes in, pangaluma ka. Ka enduken, ngin sabapin? Amayka di nengka tuntulen i manga maya ba a ukit, na tambu antu pila-pila bu sa kanu babay endu mama i aden antu na gkasakitan i pamusungan nin, pakagedam sa masakit, sabap sa pagkalinia sa di gkatawan na lukes, aden antu na gunasian makabpitas, na nasabapan bun tu ba a kinapagukag ilan, aden antu na ya pinggula nu babay na inulian nin su mama, u dekena menem minuli na nanudtul sa kamal su babay. Ngin sabapin? Tu ba sa kanu lilinian antu a di gkatawan u lukes, ulian nu entu na sakali natawan u lukes i maytu i nanggula, na sia den sa kanu ulianan a kinapamanudtul den u babay lu kanu kamal sa maytu i nanggula nin. Sabap lu, manga pagali sa kanu agama Islam, itagu tanu sa ginawa, endaw i kadar tanu na taliman tanu, kagina entu ba i inukul u Allahu Ta'ala. Tambu pan ka di ukulun u Allahu Ta'ala kanu uman isa, ya nin maana na kapadtimuan nin sa kanu duwa timan antu a pamusungan a pagkalinia, na tanda i entu sa sia sa ulian a timpu na dekena pan makagkapia kanu uman isa salkanian i pagtagapeda nian. Upama nin menem ka ya nin kaaden i padtimuan u Allahu Ta'ala su pageletan nu duwa timan a pamusungan, na talima ka, suled ku babay mama, i namba na kadar u Allahu Ta'ala saleka. Tambu pan ka nakadtimua kaw, na itagu nengka sa ginawa i sekanu i makagkapia a ganat sa kanu Allahu Ta'ala, nanu sekanu i idagunpia sa kanu ulian a timpu. Kagina ka maytu, sia bu taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.